Hátskwi, shé:kon sewakwé:kon, skennen'kó:wa ken? Né: ki' ne òn:wa wenhniserá:te né: ki' ne káton tánon ne tóka' ni' aorihwà:ke. Né: ki' ne káton né: ki' kén:ton, the or that is used when questioning alternatives. Káton. Tánon ne kí:ken tóka' ni', né: ki' ne the or that is used to link alternatives. Tóka' ni', to explain the preceding word. Tóka' ni', phrase. Tóka' ni'. Tsi nonkwá:ti ne káton, tho nonkwá:ti entkatáhsawen'. Tsi ní:ioht ne, ónhka sénha kenòn:we's? Akaónha káton raónha? Who do I like more, her or him? Ónhka sénha kenòn:we's? Akaónha káton raónha? Sok ne kèn:'en. Wakia'tawiénhston ken, hen káton iah? Does it look good on me, yes or no? Wakia'tawiénhston ken, hen káton iah? Sok ne kèn:'en. Eniokén:nore' ken káton enwà:keren'ne'? Nè:'e kerihwanón:tha'. Will it rain or will it snow? That is my question. Eniokén:nore' ken káton enwà:keren'ne'? Nè:'e kerihwanón:tha'. Sok tsi nonkwá:ti ne tóka' ni', né: ki' ne kí:ken. Iah té:kehre' akenòn:we'ne' akaónha, raónha tóka' ni' ronónha. I don't want to like her, him, or them. Iah té:kehre' akenòn:we'ne' akaónha, raónha tóka' ni' ronónha. Sok ne kèn:'en. Iaweronhátien tóka' enhserá:ko' thí:ken tóka' ni' kí:ken, shé:kon iah thakonhní:non'se'. It doesn't matter if you choose that one or this one, I'm still not going to buy it for you. Iaweronhátien tóka' enhserá:ko' thí:ken tóka' ni' kí:ken, shé:kon iah thakonhní:non'se'. Sok ne kèn:'en. Entà:'on énhsatste' òn:wa, tóka' ni' keh ísi' ienwaká:ti'. You have to wear it today, or I'll just throw it away. Entà:'on énhsatste' òn:wa, tóka' ni' keh ísi' ienwaká:ti'. Oh ká:ti' ní:tsi énhsatste' ne káton tánon tóka' ni'? Takwahró:ri, takwana'tón:hahs.